Nonẹ ẹdẹ iruo iyorin, ẹdẹ 11 rẹ emeranvwe rẹ September, Orherẹn Kristi yono avwanre kpahen oruru rẹ esivwon rẹ erhi rẹ ihwo akpọ. A reyọ isese rẹ ọbe ọfuanfon na nẹ ọbe ri Rom, uyovwin rọyen 1, owọ rọyen 16. Kidie oma rẹ iyẹnrẹn esiri ri Kristi na vo vwẹ-ẹ. Kidie ọyen ogangan rẹ Ọghẹnẹ ro se sivwin kohwo kohwo ro segbuyota, vwọ kẹ ihwo ri Ju tavwe, o ki te ihwo ri Grik. Wẹ rẹ ọmọ rẹ Ọghẹnẹ, mi vwo omamọ oruru rẹ esivwon rẹ erhi rẹ ihwo akpọ. Jẹ oruru yena la vwẹ evun rẹ udu wẹn, rere ọ nẹrhẹ wẹ reyọ iyẹnrẹn esiri na rhe otu ri ghwruru. Wẹ yen ohwo rẹ Ọghẹnẹ mu iyẹnrẹn esiri na kẹ nẹ o ghwoghwo. Eghwoghwo rẹ iyẹnrẹn esiri na ru evun rẹ akpọ na eje, kẹ iruo ro vi we. Ọke rẹ wọ da rhe mrẹvughe nẹ Jesu ọyen idjerhe ọvuọvo rọ herọ, o me mẹrẹ unu wo ke muẹro eghwoghwo rẹ iyẹnrẹn esiri na. Ọyinkọn Pọl tare vwẹ ọbe Iruo rẹ Iyinkọn na, uyovwin rọyen 13, owọ rọyen 38 re te 39 nẹ, fọke rẹ ọtiọyena, wa me riẹn, eshare vẹ iniọvo, nẹ womarẹ ohwo nana e ghwoghwo evwoghovwo rẹ imwemu kẹ ovwan. Ihwo ri segbuyota je womarẹ ọyen riase rẹ emu eje, rẹ Urhi ri Mosis sa kẹ aye-en. Idjerhe ọfa herọ vrẹ iyẹnrẹn esiri na-a. Ọna kọyen nẹrhẹ Devid tanẹ, Ji avwanre ru evun rẹ akpọ na eje, vẹ ovuẹ rẹ ogangan rẹ esivwon wẹn. Vwẹ ọbe rẹ Une rẹ Ejiro, uyovwin rọyen 62, owọ rọyen 7. Vwẹ ọke ri Devid, a je vwẹ iyẹnrẹn esiri na phia kẹ ihwo akpọ-ọ. Ẹkẹvuọvo o vwo omrẹvughe ri Kristi ro sivwin na. Vwẹ ọke yena, Kristi ji ruiruo rẹ esivwon na-a. Ẹkẹvuọvo asakiephana, Kristi rhire. O ghwure, o ji vrẹn nushi re. Ọ dia evun rẹ udu rẹ ihwo akpọ vwẹ asakiephana. Akpẹvwẹ dia kẹ Ọghẹnẹ. Uwevwi rẹ eghwoghwo rẹ iyẹnrẹn esiri ri Kristi na, o vwo Onenikristi ọvuọvo rẹ Ọghẹnẹ ji rẹ vwọ kẹ-ẹ, jẹ ọ dia emu rọ kenu vwẹ akpeyeren wẹn. Nabọ dje erhanre rẹ oruru rẹ iruo rẹ eghwoghwo rẹ iyẹnrẹn esiri na re mu kẹ wẹ. Vwẹ ọkieje tota kẹ ihwo kpahen Jesu. Guọnọ otu ri vwo oghẹre rẹ oruru ọvuọvo na kpahen eghwoghwo rẹ iyẹnrẹn esiri na, rere wẹ vẹ ihwo tiọyena jiroro rẹ obo rẹ ovwan ghwoghwo iyẹnrẹn esiri na, rere ovwan je vwẹ ọkieje nẹrhovwo kẹ otu ri ghwruru vẹ otu re je mrẹ esivwon-on. E jẹ a nẹrhovwo nana. Ọsẹ ọghanghanre, me kpẹvwẹ owẹ, fọke rẹ ovuẹ rẹ ogangan rẹ esivwon wẹn, iyẹnrẹn esiri na. Oma vwerhovwẹn fọke rẹ ọghọ vẹ uphẹn re me vwọ dia orherẹn rẹ ẹrhuẹrẹ kugbe na. Ihwo buebun woma mẹ mrẹ erianriẹn rẹ iyẹnrẹn esiri ri Kristi na, ri wo ji vwe re ghwoghwo, odẹ ri Jesu. Isẹ. Uyono ra vwọ ba. Ọbe rẹ Matiu, uyovwin rọyen 28, owọ rọyen 19. Vwẹ ọtiọyena, wa yanran re yono igborho na eje. Wa hae vwẹ odẹ rẹ Ọsẹ na, vẹ ọ rẹ Ọmọ na, vẹ ọ rẹ Erhi Ọfuanfon na.